ၵေႃႈ သိုၵ်း SSPP လႄႈတင်း ၵူဝ်းၵၢင်ႉ MNDAA ၼႆၶႃႈၼေႃႈ လႆႈပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ တၢင်းၼႂ်းထုင်ႉၼမ်ႉမႃႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၵူဝ်းၵၢင်ႉ MNDAA ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ႁၢင်ႈဢဝ်သိုၵ်းႁဝ်းၵေႃႈ ၶိုၼ်ႈမႃးလေႃႇတိုၵ်း SSPP ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တိုၵ်းၵၼ်ႁၢဝ်ႈႁႅင်းဝႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းမႃးၵေႃႈ ၵူဝ်းၵၢင်ႉၵေႃႈ လႆႈသုတ်ႉႁူၼ်ထွႆၵႂႃႇၶိုၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ တၢင်း SSPP ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆးၶဝ်ၵေႃႈ လႆႈႁူႉၶၢဝ်ႇ ဝႃႈ ၵူဝ်းၵၢင်ႉ လႅပ်ႈတေမီးၽႅၼ်ၶိုၼ်ႈမႃးတိုၵ်းၶဝ်ၼႆလႄႈ ၶဝ်ၵေႃႈ ဢဝ်တီႈယူႇပၢႆးဝႆႉ လီလီငၢမ်းငၢမ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆၵေႃႈ တၢင်းၼမ်ႉမႃႉၵေႃႈ ႁမ်ႈၵၼ်ထႅင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၸုမ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ်ၵေႃႈ လႆႈသုတ်ႉႁူၼ်ထွႆၵႂႃႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆၵေႃႈ တေလႆႈဝႃႈ SSPP ၵေႃႈ ႁတ်းႁၢၼ်မႃးၶႃႈၼေႃႈ မိူၼ်ၵႃႈၵွၼ်ႇပူၼ်ႉမႃးယဝ်ႉ ၼင်ႇၵဝ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ လွင်ႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈ တေဢမ်ႇပႆႇပဵင်းပေႃးမွၵ်ႈၵႃႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈ ၶၢတ်ႈလၢမ်းတူၺ်းတႄႉ ၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ်ၵေႃႈ တေမီးၽႅၼ်ႁႂ်ႈလႆႈမႃးလေႃႇတိုၵ်းထႅင်ႈယူႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇလႆႈၼင်ႇႁိုဝ်တေလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ဢမ်ႇဝႃႈ မူႇလႂ်ၸုမ်းလႂ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈ ၶႂ်ႈလႆႈတီႈလိၼ် ၶႂ်ႈလႆႈဝၢၼ်ႈမိူင်းၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ်သိုၵ်းမႃးယဝ်ႉ လူဝ်ႇတိုၵ်းဢဝ် တွၼ်ႈတႃႇဝၢၼ်ႈမိူင်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ ဢမ်ႇဝႃႈၸုမ်းလႂ်။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ သိုၵ်းပလွင် TNLA ၶဝ်ၼႆၵေႃႈ ၶဝ်လႆႈမိူင်းတႆးပွတ်းႁွင်ႇ 12 ၸႄႈဝဵင်းယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ပႆႇပဵင်းပေႃး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶဝ်ၵေႃႈ တိုၵ်ႉသိုပ်ႇၶဝ်ႈပွႆးတိုၵ်းၵႂႃႇထႅင်ႈယူႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၸူဝ်ႈၵႃႈ PDF ၼႆႉ ထွၼ်တူဝ်ဢွၵ်ႇၵႂႃႇ တီႈၼႂ်းပလွင်ၶဝ်ယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းတေလႆႈႁၼ် ပလွင်ၶဝ် သုမ်းသိုၵ်းၶႃႈၼေႃႈ သုမ်းပၼ်မၢၼ်ႈ လၢႆလၢႆတပ်ႉယဝ်ႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ မီးၵူၼ်းၸွႆႈဢဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈ ၶိုၼ်းၵႂႃႇႁူမ်ႈၵၼ်တင်းၶၢင် ၼႆၶႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉၵေႃႈ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇႁူမ်ႈၵၼ်တင်းသိုၵ်းၶၢင်လႆႈၶႃႈၼေႃႈ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇႁူမ်ႈၵၼ်တင်းသိုၵ်းမွၼ်းလႆႈ RMA ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆၵေႃႈ ပေႃးဝႃႈ မိူဝ်ႈၸဝ်ႈၵဝ်ႇမီးႁႅင်း ႁႅင်းယႂ်ႇတႄႉၵေႃႈ ပေႃးၶႂ်ႈဢဝ်ပိူၼ်ႈဝႃႈ ၶႂ်ႈလိုပ်ႈပိူၼ်ႈပႅတ်ႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ သိုၵ်းၵူဝ်း သိုၵ်းပလွင် TNLA ၼႆၵေႃႈၶႃႈၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မိူဝ်ႈဝႃႈ ၸဝ်ႈၵဝ်ႇတူၵ်းၵိၼ်း ၺႃးၶၢၼ်ၸႂ်မႃးယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ သမ်ႉလႅၼ်ႈႁႃပိူၼ်ႈၶိုၼ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ လွင်ႈတၢင်းၶဝ် မေႃႁဵတ်းမေႃသၢင်ႈ ၼႆၵေႃႈၶႃႈၼေႃႈ လႆႈဝႃႈ ၼမ်ႉၵတ်ႉၶွင်ၶဝ် ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးသိုဝ်ႉလိူၵ်ႈထိူၵ်ႈၼႃႇၵေႃႈ ဢမ်ႇလႆႈၵေႃႈၼႃႇ ၵၢၼ်သိုၵ်းၼႆႉ ၶိင်ႇမိူဝ်ႈၶႅင်ၵေႃႈ လူဝ်ႇၶႅင် ၶိင်ႇမိူဝ်ႈဢူၼ်ႈၵေႃႈ လူဝ်ႇဢူၼ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်း လႄႈ ၸွမ်ႁၢၼ်ဢွင်ႇသၢၼ်းၶႃႈၼေႃႈ ပူဝ်ႇၶျူၵ်ႉဢွင်ႇသၢၼ်း တီႈႁဝ်းၶႃႈ ၵႆႉဢွၼ်ၵၼ်လႄႇႁွင်ႉယူႇၼၼ်ႉ ၸပ်းသူပ်းၸပ်းပၢၵ်ႇယူႇၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ ပူဝ်ႇၶျူၵ်ႉဢွင်ႇသၢၼ်းၼႆႉ ပၢႆးဝူၼ်ႉမၼ်းၵေႃႈ ၶႂ်ႈလႅတ်းဝႆႉၵေႃႈၶႃႈၼႃႇ မၼ်းၵေႃႈ ၶဝ်ႈမႃးတၢင်းမိူင်းထႆး ႁႂ်ႈထႆးၼႆႉ ၸွႆႈၵပ်းသိုပ်ႇၵပ်းသၢၼ်ပၼ် ၼင်ႇႁိုဝ်ပေႃးတေလႆႈ ၵႂႃႇတိတ်းတေႃႇတၢင်းမိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ တိတ်းတေႃႇတၢင်းမိူင်းၵျႃႇပၢၼ်ႇယဝ်ႉ ၼင်ႇႁိုဝ်ၵျႃႇပၢၼ်ႇ ပေႃးတေမႃး ၶဝ်ႈမႃးမိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉ မႃးယိုဝ်း ဢင်းၵိတ်ႉ ဢွၵ်ႇမိူင်းမၢၼ်ႈ ၵႂႃႇၸွႆႈမၼ်းၼႆ မၼ်းၵေႃႈ ယွၼ်းတၢင်းၸွႆႈထႅမ် တီႈၵျႃႇပၢၼ်ႇ ၵျႃႇပၢၼ်ႇၵေႃႈ ႁွင်ႉၶဝ်ၵႂႃႇ သွၼ်ပၼ်ၵၢၼ်သိုၵ်းႁေ သမ်ႉႁွင်ႉဢဝ်ၵျႃႇပၢၼ်ႇ ၶဝ်ႈမႃးမိူင်းမၢၼ်ႈ မႃးတိုၵ်းဢင်းၵိတ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ မႃးတိုၵ်းဢင်းၵိတ်ႉယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ၵျႃႇပၢၼ်ႇၼႆႉ မႃးသမ်ႉမႃးလၢႆလၢႆၶႃႈ မၼ်းသမ်ႉမိူၵ်ႈၼႃႇၼႆၶႃႈ။ ပေႃးႁၼ်ၽူႈယိင်းၼၢင်းသၢဝ်သမ်ႉ တဵၵ်းၵၼ်ႉၸၼ် လူလၢႆၶႃႈၼေႃႈ ပေႃးပဵၼ်ၵူၼ်းၸၢႆးၵေႃႈ သမ်ႉႁႅမ်တၢႆႁႂ်ႈၼႆ မႃးႁဵတ်းမိူၵ်ႈႁဵတ်းလိူင်ႇ ႁိုဝ် ၸၢဝ်းၶိူဝ်း ၼႂ်းမိူင်းမၢၼ်ႈမိူင်းတႆးၼႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ပူဝ်ႇၶျူၵ်ႉဢွင်ႇသၢၼ်းၼႆႉၵေႃႈဝႃႈ ၵျႃႇပၢၼ်ႇၼႆႉတႄႉ မၼ်းမိူၵ်ႈၼႃႇ မၼ်းၸႂ်လၢႆးမၼ်းယဝ်ႉ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈလိုပ်ႈၵျႃႇပၢၼ်ႇၶိုၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ သမ်ႉၶိုၼ်းၵႂႃႇႁူမ်ႈဢင်းၵိတ်ႉသေ ၵေႃႈမႃးတိုၵ်းၶိုၼ်းၵျႃႇပၢၼ်ႇႁႂ်ႈၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁမ်ႉဢလိူင်ႇဢလႄႇ သိုၵ်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ သမ်ႉဢဝ်မၢၵ်ႇလူင်ၼိဝ်ႇၶလီးယႃးၼႆႉ ၵႂႃႇပွႆႇသႂ်ႇမိူင်းႁီႇရူဝ်ႇသျီးမႃး လႄႈ ၼႃႇၼႃႇသၵီႇ ၵွႆလူႉလႅဝ်ၵႂႃႇ မိူဝ်ႈ 1945 ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဵတ်းၼၼ်ႁေၵေႃႈ ဢဝ်ၵျႃႇပၢၼ်ႇၶဝ် သုမ်းသိုၵ်း ယုၵ်ႉထုင်းၶဝ်ႁဵတ်းၼႆလႄႈ ၵျႃႇပၢၼ်ႇၶဝ်ၵေႃႈ လႆႈထွၼ်ဢွၵ်ႇၵႂႃႇ တီႈၼႂ်းမိူင်းမၢၼ်ႈ တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵျႃႇပၢၼ်ႇၶဝ် ဢၼ်ႁဝ်းႁွတ်ႈၽႅဝ်ၵႂႃႇ တီႈၼႂ်းမိူင်းၶႄႇဝႃႈ မိူင်းၵူဝ်ႇရီးယႃးဝႃႈ မိူင်းမၢၼ်ႈဝႃႈ ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ လႆႈထွၼ်တပ်ႉဢွၵ်ႇမိူဝ်းၶိုၼ်းမူတ်းမူတ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တင်ႈတႄႇၼၼ်ႉမႃး ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ပေႉသိုၵ်းၵမ်ႇၽႃႇပွၵ်ႈသွင်ၵႂႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ သိုၵ်းဢင်းၵိတ်ႉ ဢၼ်တီႈမီးယူႇၼႂ်းမိူင်းမၢၼ်ႈ မိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉၼႆၵေႃႈ ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၶဝ် ၸႂ်ႉထွၼ်တပ်ႉမိူဝ်းၵႂႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆၵေႃႈ ၸဝ်ႈၾႃႉတႆးႁဝ်း သမ်ႉၶႂ်ႈလႆႈမိူင်းလွတ်ႈလႅဝ်းၵွၼ်းၶေႃၼႃႇၼႆ ႁမ်ႉၵႂႃႇဢဝ်ၸွမ်းမၢၼ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢင်းၵိတ်ႉၼႆႉ ႁႄႉႁၢမ်ႈၸဝ်ႈၾႃႉတႆးႁဝ်းၶႃႈၼေႃႈ ယႃႇပေ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈၼၢင်းၶိၼ်ႇၶႃႈၼေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၶႃႈ တီႈၶဝ်ႈမႃးပၼ်ဢဵၼ်ပၼ်ႁႅင်းၶႃႈ ယၢမ်းၶမ်ႈၶိုၼ်းလိုၵ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ပီႈမွၼ်းၶမ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ တီႈၶဝ်ႈမႃးပၼ်ဢဵၼ်ပၼ်ႁႅင်းၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၼႂ်းဢင်းၵိတ်ႉၼႆႉၵေႃႈ သုမ်းသိုၵ်းမိူၼ်ၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ သုမ်းသိုၵ်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ တင်းမိူင်းၾရင်ႇသဵတ်ႈဝႃႈ မိူင်းဢင်းၵိတ်ႉဝႃႈ တိုၵ်းၵၼ်ၵေႃႈ ပဵၼ်ၽဝ်ႇတဝ်ႈ ၶဝ်တိုၵ်းၵၼ်တင်း ယေႇရမၼ်ႇ ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တႆးႁဝ်းၵေႃႈ သမ်ႉၶႂ်ႈလႆႈမိူင်းလွတ်ႈလႅဝ်းၵွၼ်းၶေႃၼႃႇ ၵႂႃႇယုမ်ႇၸွမ်းမၢၼ်ႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ႁဵတ်းႁႂ်ႈမၢၼ်ႈၼႆႉ ပႅတ်ႉလႅၼ်ႁဝ်းၶႃႈမႃး တေႃႇထိုင်ႁၼ်ယၢမ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈၵေႃႈ လႆႈတူၵ်းသုမ်းပၼ်ၼႂ်းမိုဝ်းမၢၼ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၢၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ဢဝ်ဢႃႇၼႃႇသိုၵ်းႁေလႄႈ မႃးတဵၵ်းတဵင်ပႄႉၵိၼ် ၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ် ၵူၼ်းမိူင်းၶဝ်လႄႈ လုၵ်ႈၸွင်ႇၶဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇႁၢၼ်ႉၸႂ် လုၵ်ႉၶိုၼ်ႈယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇလၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈႁေ လႆႈၶိုၼ်းတေႃႇသူႈၶိုၼ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ မိူင်းႁဝ်းၵေႃႈ သုၵ်ႉယုင်ႈတေႃႇထိုင်ယၢမ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ မိူင်းတၢင်း မိူင်းၵမ်ႇပေႃးတီးယႃး မိူင်းၶမဵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ မိူင်းၶမဵၼ်ၼႆႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ သိုၵ်းထႆးၶဝ်ၵေႃႈ ၽိူမ်ႉထႅမ်ႁႅင်းသိုၵ်းၶႃႈၼေႃႈ။ သိုၵ်းၶမဵၼ်ၶဝ်ၵေႃႈ ၽိူမ်ႉထႅမ်ႁႅင်းသိုၵ်းၶဝ်မႃး ၶဝ်ဢုပ်ႇၵုမ်ၵၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇတူၵ်းလူင်းၵၼ်လႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လွင်ႈဢၼ်တီႈဝႃႈ ၼိုင်ႈ မိူင်းၶမဵၼ်ၵေႃႈ ႁႂ်ႈထွႆသိုၵ်းမိူင်းၶမဵၼ်ၶဝ် ၶဝ်ႈၵႂႃႇ 200 မဵတ်ႉ ထႆးၵေႃႈ ႁႂ်ႈထွႆၵွင်တပ်ႉၶဝ်မႃး 200 မဵတ်ႉၼႆ သိုၵ်းၶမဵၼ်ၶဝ်ၼႆႉ ဢမ်ႇထွမ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်ပဵၼ် ႁုၼ်းသဵၼ်းၶႃႈၼေႃႈ ဢၼ်ပဵၼ် ပရထၢၼ်းသၽႃးၶွင်မိူင်းၶမဵၼ်ၼႆႉ ႁုၼ်းသဵၼ်းၼႆႉ ပဵၼ်ပေႃႈၼႃႇယူၵ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၵေႃႈပဵၼ်ၼႃႇယူၵ်ႉၵဝ်ႇ တႄႇဝႃႈ မၼ်းပူတ်းၵသဵၼ်ၼႃႇ လုၵ်ႈၸၢႆးမၼ်းမႃးႁဵတ်းတႅၼ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းဝႃႈ ဢၼ်တီႈထႆးၶဝ်ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းယူႇၸိူဝ်းၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်မိူင်းႁဝ်း ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈတိုၵ်းဢဝ်ၶိုၼ်း ယိုဝ်းဢဝ်ၶိုၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶမဵၼ်ၶဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇယွမ်းထႆးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ထႆးၵေႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၵေႃႈဝႃႈ ဢမ်ႇယွမ်းၶမဵၼ်ၼႆ တေပဵၼ်ႁိုဝ်မႃးတႄႉၵေႃႈ တၢင်းၼၼ်ႉၼႆႉ ပႆႇၸၢင်ႈလၢမ်းလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၵေႃႈ ၶဵင်ႈၶႅင်ၵၢၼ်သိုၵ်းတေႃႇၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈမႃးဝူၼ်ႉတူၺ်းၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈပဵၼ်ၵၢၼ်ၵဵမ်းၶွင်ၶႄႇၶႃႈ။ ၶမဵၼ်ၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၶႄႇမႃးပၼ်ႁႅင်းၶဝ်ၶႃႈၼေႃႈ လွင်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇလၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈ ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးၶဝ်မီးႁႅင်းမႃးယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈၶႂ်ႈၶႅင်တေႃႇထႆးၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ဝႃႈၸိူင်ႉၼင်ႇဝႃႈ တၢင်းပီႈၼွင်ႉဝႃႉ UWSA ၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ၶႄႇပၼ်ႁႅင်းၶဝ် ၶႄႇယူႇၽၢႆႇလင်ၶဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ထႆးၵေႃႈ လႆႈၵူဝ်တင်းၶႄႇဝႆႉၵဝ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ တေပိုတ်ႇပၢင်တိုၵ်းသိုၵ်းၸူး ပီႈၼွင်ႉဝႃႉၶဝ်တႄႉတႄႉၵေႃႈ ပႆႇပေႃးၶႂ်ႈႁတ်း တေပိုတ်ႇပၢင်တိုၵ်းသိုၵ်းၸူး ၶမဵၼ်တႄႉတႄႉၵေႃႈ ပႆႇႁတ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ ပိူဝ်ႈဝႃႈမီးၶႄႇပၼ်ႁႅင်းၽၢႆႇလင်ဝႆႉ ဝႃႈၸိူင်ႉၼင်ႇမိူင်းလၢဝ်းၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇမိူင်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ ယၢမ်ႈပၼ်ႁႅင်းထႆးၼႆ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ တူဝ်ႇၼူဝ်ႇထရမ်ႉ ႁၢမ်ႈၶိုၼ်ႈမႃးႁေၼႆၵေႃႈ တူဝ်ႇၼူဝ်ႇထရမ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ပၢႆးမၢၵ်ႈမီးမၼ်း ဢမ်ႇၶႅမ်ႉၼႆလႄႈ မၼ်းလႆႈၵိုတ်းယိုတ်း ပႅတ်ႈတၢင်းၸွႆႈထႅမ် ၵူႈၸိုင်ႈမိူင်း ဢၼ်တီႈဢမေႇရိၵၢၼ်ႇ ယၢမ်ႈၸွႆႈထႅမ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဵတ်းႁႂ်ႈ ဢၼ်မိူင်းႁိမ်းႁွမ်း ဢၼ်တီႈ ယၢမ်ႈၸႂ်ယႂ်ႇဢမေႇရိၵၢၼ်ႇဝႆႉၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈမိူင်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ဢမ်ႇမၼ်ႈၸႂ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်း ဢၼ်ၶႄႇၶဝ်ပၼ်ႁႅင်းဝႆႉၵေႃႈ ၼႂ်းမိူင်းဢႃႇသီႇယၢၼ်ႇႁဝ်းၼႆႉ တေမီးယူႇ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ မိူင်းဝႅတ်ႉၼၢမ်းၶႃႈၼေႃႈ၊ မိူင်း လၢဝ်း၊ မိူင်းၵမ်ႇပူးၶျႃး၊ မိူင်းမၢၼ်ႈ ၸိူဝ်းၼႆႉ ပေႃးႁွပ်ႈဝႆႉ မိူင်းထႆးမူတ်းယဝ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ မိူင်းဝၼ်းတူၵ်း ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၶဝ် ပၼ်ႁႅင်းဝႆႉ မိူင်းဢႃႇသီႇယၢၼ်ႇႁဝ်း တေမီးမိူင်းလႂ်ၽွင်ႈ၊ မိူင်းထႆး၊ မိူင်းသိင်ႇၵႃႇပူဝ်ႇ၊ မိူင်းမႃႇလေးသျႃးၶႃႈၼေႃႈ၊ ယဝ်ႉၵေႃႈ မိူင်းဢိၼ်ႇတူဝ်ႇၼီးသျႃးၶဝ် ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ မိူင်းၽိလိပ်ႉပိၼ်းၶဝ် ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ တူဝ်ႇၼူဝ်ႇထရမ်ႉၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈ ၵုမ်ႇသုၵ်ႉယုင်ႈ ၽၢႆႇၼႂ်းၵၢၼ်မိူင်းၶွင်မၼ်း၊ မၼ်းတၼ်းလႆႈမႃးတူၺ်း တၢင်းမိူင်းႁိမ်းႁွမ်း ဢၼ်တီႈၸွမ်ၸိုင်ႈၵဝ်ႇၵဝ်ႇၶဝ် ႁဵတ်းမႃးဝႆႉ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈပဵၼ်ပၼ်ႁႃ။ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်း မိူင်းဢၼ်တီႈ ၵူဝ်ၶႄႇတႄႉတႄႉၼႆႉ ၼႆႉၵေႃႈ ၵႂၢမ်းၶႂ်ႈလွတ်ႈၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵႂၢမ်းၶႂ်ႈလွတ်ႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ မိူင်းလၢဝ်းၶႃႈၼေႃႈ။ မိူင်းလၢဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၵုၼ်ႇၵႃႉတၢင်းၶၢႆမၼ်း တေႃႇတၢင်းၶၢႆပၼ် မိူင်းၶႄႇမဵဝ်းလဵဝ်ၵူၺ်းၶႃႈၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၼႆႉၵေႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈထုၵ်ႇၼီႈၶႄႇ တင်းၼမ်တင်းလၢႆ။ ၶႄႇၶဝ်ၵေႃႈ မႃးလူင်းတိုၼ်းလၢင်း ႁဵတ်းလူတ်ႉၾႆးၵႂၢမ်းလဵဝ်သုင်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၼိူဝ်မိူင်းလၢဝ်း လၢဝ်းၼႆႉ တိတ်းၼီႈၶႄႇ မႃးႁူဝ်လၢၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ၶႄႇၶဝ်ၵေႃႈ မႃးသိုဝ်ႉၼင်လိၼ်မိူင်းလၢဝ်းၼႆႉ ၼမ်တႄႉၼမ်ဝႃႈၶႃႈ။ မိူင်းလၢဝ်းၼႆႉ ၶႂ်ႈယဵၼ်းပဵၼ်မိူင်းၶႄႇၵႂႃႇၶႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ လၢဝ်းၶဝ် သိုၵ်းလၢဝ်းၵေႃႈ ဢမ်ႇပေႃးမီးႁႅင်းတႄႉတႄႉၼႆၶႃႈဝႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၽွမ်ႉတေႃႇသူႈ ၶဝ်ပၢင်တိုၵ်းၼႆႉ မီးဢဵၼ်ႁႅင်းသိုၵ်းႁဵင်ပၢႆၵူၺ်းၼႆၶႃႈဝႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ဝႃႉၶဝ်ၼႆႉ သူင်ႇဢဵၼ်ႁႅင်းသိုၵ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇတၢင်းမိူင်းလၢဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၵႂႃႇတိုၵ်းၵၼ်ယိုဝ်းၵၼ်ၼႆႉ ႁုပ်ႈသိမ်းလႆႈ တပ်ႉလၢဝ်းပဵၼ်သၢမ်တပ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်း ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းႁဝ်းၶႃႈၵူၺ်းၵေႃႈ လႆႈဝႃႈ ၵတ်ႉၶႅၼ်ႇလိူဝ်သိုၵ်းလၢဝ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဝႃႈၸိူင်ႉၼင်ႇ မိူင်းၶမဵၼ်ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ပၢႆးမၢၵ်ႈမီးၶွင်မၼ်းၵေႃႈ ၵမ်ႈၼမ်ၼမ် တေပိုင်ႈဢိင်တင်းမိူင်းၶႄႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဵတ်းႁႂ်ႈမိူင်းၶႄႇ မႃးလူင်းထုၼ်းၼႂ်းမၼ်း သီႇဢၼုဝိဝ်းၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ မႃးပိုတ်ႇၵႅင်ႉၶေႃးသႅၼ်ႇတိူဝ်ႇဝႃႈ မႃးပိုတ်ႇယၢင်ႇ ထုၵ်ႉသိင်ႇထုၵ်ႉယၢင်ႇၼႆႉ ပဵၼ်ၶႄႇၶဝ်တင်းၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ပၢႆးမၢၵ်ႈမီးၵေႃႈ ပိုင်ႈဢိင်မိူင်းၶႄႇ ၵမ်ႈၼမ်ၼမ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဝႃႈၸိူင်ႉၼင်ႇ မိူင်းထႆးတႄႉၵေႃႈ ပၢႆးမၢၵ်ႈမီးၶွင်မၼ်းတႄႉ မၼ်းၶၢႆတေႃႇဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၶဝ် ၶၢႆတေႃႇယူးရူပ်ႉ ၶၢႆတေႃႇမိူင်းၶႄႇ။ ဢၼ်ၶၢႆၵႂႃႇတၢင်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၼႆႉ လႆႈဢမျၢတ်ႈမၼ်းၼမ်ၼႃႇၼႆၶႃႈဝႃႈၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်ၶၢႆၵႂႃႇမိူင်းၶႄႇၼႆႉတႄႉ ဢမ်ႇလႆႈဢမျၢတ်ႈသေဢမ်ႇၵႃး သမ်ႉပၢႆသုမ်း ဢမျၢတ်ႈမၼ်းပႃးၼႆၶႃႈဝႃႈၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈ ၶူဝ်းၶွင်ၶႄႇၼႆႉ ၶဝ်ႈမႃးမိူင်းထႆးၼႆႉ ၼမ်လိူဝ်သေ ၶူဝ်းၶွင်ထႆးၵႂႃႇၶၢႆၼႂ်းမိူင်းၶႄႇၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဵတ်းႁႂ်ႈထႆးၶဝ်ၼႆႉ သုမ်းဢလၢင်းမၼ်း ၼမ်တႄႉၼမ်ဝႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၵႂႃႇၶၢႆမိူင်းၶႄႇၼႆႉ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁူင်းၵၢၼ်ႁူင်းငၢၼ်းၶွင်ဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၶဝ် ၵျႃႇပၢၼ်ႇၶဝ် ဢၼ်မႃးတင်ႈတီႈၼႂ်းမိူင်းထႆးၼႆႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းထႆးၶဝ် မၢၵ်ႈမီးလီပဵၼ်ယွၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်တီႈပီႈၼွင်ႉထႆးၶဝ် ပိူၼ်ႈဢွၵ်ႇမႃးထတ်းသၢင်ဝိၶေႃႉတူၺ်းၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ႁဵတ်းႁိုဝ်လႃႇၼႆ ပိူၼ်ႈၵေႃႈမႃးတင်ႈႁူင်းၸၢၵ်ႈ ႁူင်းၵၢၼ်ႁူင်းငၢၼ်းပိူၼ်ႈ တီႈမိူင်းထႆးၼႆႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၶိုၼ်းၸၢင်ႈဢဝ်ၵူၼ်းထႆးပိူၼ်ႈၼႆၶႃႈၼႃႇ ႁဵတ်းၵၢၼ်ႁဵတ်းငၢၼ်းၵႂႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၼ်းထႆးၶဝ်မီးလၢႆးလႆႈၸွမ်း။ ၵမ်းၼႆႉ ၶႄႇၶဝ်မႃးတင်ႈႁူင်းၸၢၵ်ႈ ႁူင်းၵၢၼ်ႁူင်းငၢၼ်း တီႈၼႂ်းမိူင်းထႆးၼႆႉ သမ်ႉၸၢင်ႈဢဝ်ၶႃႈဝႃႈ ၵူၼ်းထႆးၶႃႈၼႃႇ သမ်ႉၶိုၼ်းဢဝ်ၵူၼ်းၼႂ်းမိူင်းၶႄႇပုၼ်ႉ မႃးႁဵတ်းၵၢၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈပဵၼ်တီႈလိၼ်ၶွင်မိူင်းထႆးယူႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ထႆးၶဝ်တႄႉၵေႃႈ လူင်ပွင်ၸိုင်ႈၶဝ် လႆႈၵိၼ်ၶွၼ်ႇၸွမ်းဢိတ်းဢွတ်းၵူၺ်း။ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်းတႄႉ ဢမ်ႇပေႃးလႆႈၵိၼ်ၸွမ်းသင် ၸွမ်းသင်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ပၼ်ႁႃၵၼ်။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈၼေႃႈ ပေႃႈလုင်းဝီႉ မႂ်ႇသုင် တီႈၶဝ်ႈမႃးပၼ်ဢဵၼ်ပၼ်ႁႅင်းၵၼ် ၶၢဝ်းယၢမ်းၵၢင်ၶမ်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆၶႃႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ မိူင်းတႆးႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ပိူၼ်ႈမႃးလူင်းထုၼ်းၶႃႈၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶႄႇၶဝ်မႃးလူင်းထုၼ်း ပီႈၼွင်ႉဝႃႉၶဝ်ႁွင်ႉ ၵုမ်ႇပၼီႇၶႄႇ ပေႃးရိသတ်းၶႄႇၶဝ် မႃးလူင်းထုၼ်း မႃးၶုတ်းၶမ်း ၶုတ်းထၢၼ်ႇႁိၼ် ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်းၼႆႉ ယႃႉမႆႉယႃႉတွၵ်ႇ ႁဵတ်းႁႂ်ႈသၽႃႇဝလူႉလႅဝ် ဢၼ်ပဵၼ်သၢၼ်ၵွင်ႉ သၢၼ်ၶေႇမီႇ လႆမႃးၸွမ်းၼမ်ႉၵူၵ်းၼႆႉ မႃးတုမ်ႉတိူဝ်ႉပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းထႆးၶဝ် ပႃၵေႃႈတၢႆၼႆၶႃႈဝႃႈ။ မႄႈၼမ်ႉၵူၵ်းၼႆႉ ဢဝ်ၼမ်ႉမၼ်းမႃးႁူတ်းၽၵ်းႁူတ်းယိူဝ်ႈ တူၼ်ႈမႆႉဢွၼ်ႇၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈတၢႆၼႆၶႃႈဝႃႈၼႃႇ။ ပေႃးၵူၼ်းလူင်းၵႂႃႇဢၢပ်ႇၼႂ်းမၼ်းၼႆႉ မိူၼ်ၵူႈပွၵ်ႈၵေႃႈၶႃႈဝႃႈ ပဵၼ်ၶူမ်း ပဵၼ်ယဵၼ်း ပဵၼ်ၵၢႆးၶႃႈဝႃႈ ပဵၼ်လူၵ်ႈၽိဝ်ၼင် ပေႃးလႆႈၵႂႃႇႁႃမေႃတီႈႁူင်းယႃၼႆၶႃႈဝႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈၵေႃႈႁၢမ်ႈပရၵၢတ်ႇၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ ယႃႇပေလူင်းလဵၼ်ႈၼမ်ႉၵူၵ်းၵၼ် ယႃႇပေဢၢပ်ႇၼမ်ႉၵူၵ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တႃႇတေတၵ်းဢဝ်ၼမ်ႉၵူၵ်း မိူဝ်းလဵင်ႉဝူဝ်းလဵင်ႉၵႂၢႆးၵေႃႈ ဢမ်ႇႁတ်းတၵ်းဢဝ်ၶႃႈဝႃႈၼႆ။ ပေႃးၵႂၢႆးၵိၼ်ၵေႃႈၵႂၢႆးတၢႆ ဝူဝ်းၵိၼ်ၵေႃႈဝူဝ်းတၢႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆၶႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ငိုၼ်းၶမ်းတႄႉၵေႃႈ ပိူၼ်ႈတေႃႉတၢင်ႇမိူဝ်းမိူင်းၶႄႇတိၵ်းတိၵ်းဢေႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်သၢၼ်ၽိတ်ႉသၢၼ်ၶေႇမီႇတႄႉၵေႃႈ လွင်ႈမႃးၸွမ်းၼမ်ႉႁေ ပေႃးၽႂ်ၸႂ်ႉမႄႈၼမ်ႉဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ယဵၼ်းပဵၼ်ယေႃးၵႃႇၵႂႃႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉပီႈၼွင်ႉဝႃႉၶဝ် ပိူၼ်ႈႁွင်ႉပေႃးရိသတ်းၶႄႇ ၵုမ်ႇပၼီႇၶႄႇ မႃးႁဵတ်းၶမ်းတၢင်းၽၢႆႇၼိူဝ်မႄႈၼမ်ႉၵူၵ်း လႄႈ မႄႈၼမ်ႉသၢႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မႄႈၼမ်ႉသွင်ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇလီလဵၼ်ႈယဝ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉ ၵမ်းၼႆႉၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်းႁွပ်ႈႁွပ်ႈ မိူင်းထႆးၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ပီႈၼွင်ႉၶႄႇၶဝ် ပၼ်ႁႅင်းဝႆႉလၢႆလၢႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဝႃႈၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇတင်းလၢႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉထႆးၶဝ်ၵေႃႈ လိူမ်ႈၶႂ်ႈယူႇယၢပ်ႇမႃး မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇမိူင်းရယွင်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ပဵၼ်ဝဵင်း ပီႈၼွင်ႉၶႄႇၶဝ်ၵေႃႈ မႃးတႄႇတင်ႈဝၢၼ်ႈ တႄႇတင်ႈဝဵင်း တႄႇတင်ႈပေႃးရိသတ်း တူဝ်လိၵ်ႈယႂ်ႇၼႆႉ တူဝ်ယႂ်ႇတူဝ်လူင်ၶႃႈၼေႃႈ။ ပေႃးၶဝ်ၵႂႃႇတူၺ်းၵူၼ်းၼႂ်းႁူင်းငၢၼ်းမၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶႄႇလၢႆလၢႆၼႆၶႃႈၼေႃႈ သမ်ႉမႃးႁဵတ်းႁွင်ႈထႅဝ်ဝႃႈ ဢီႈသင်ဝႃႈၼႆ ႁိူၼ်းပဵၼ်လင်ဝႃႈ ပၼ်ၵၼ်ယူႇၼႆ ပေႃးတၢၼ်ႇမိူင်းၶႄႇၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ ပီႈၼွင်ႉထႆးၶဝ်ၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈတူၵ်းၸႂ်မႃးၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇမိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ မီးပၵ်းမီးပိူင် တႃႇတေႁႄႉႁၢမ်ႈၼႆႉ ၼိုင်ႈၶႅၼ်းၼႃႇၶႃႈယူႇၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ၶူဝ်းလၢႆးၶူဝ်းၶဵဝ်ႁဝ်းၶႃႈ ပႆႇပဵၼ်ဢၼ်လဵဝ်ၵၼ်ႁေ ပႆႇႁႄႉၵင်ႈလႆႈၼႆတႄႉၵေႃႈ ဢဝ်ၼႆႉၵႂႃႇ လွႆးလွႆးမိူဝ်းၼႃႈမႃးတႄႉ မိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ မၼ်းၼိုင်ႈၶႅၼ်းတေႁၢႆငၢႆႈၵႂႃႇလိူဝ်ၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁၢႆငၢႆႈၵႂႃႇလိူဝ်မိူင်းထႆး။ တွၼ်ႈၼင်ႇမိူင်းထႆးၼႆႉ ပိူၼ်ႈပဵၼ်မိူင်းတီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇ ပိူၼ်ႈမီးဢဵၼ်ႁႅင်းသိုၵ်း ၵႅၼ်ႇၶႅင်ၼႅၼ်ႈၼႃ ပေႃးတၢၼ်ႇၼႆႉၼႆ ပိူၼ်ႈၼၢင်းတူၵ်းၸႂ်ယူႇၶႃႈၼေႃႈ ပိူၼ်ႈၼၢင်းတူၵ်းၸႂ်။ ထႆးၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈဝႃႈၶဝ်ႁၵ်ႉၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈ ႁၵ်ႉဝၢၼ်ႈမိူင်း ႁၵ်ႉၽႅၼ်ႇလိၼ်ၶဝ်တႄႉၼေႃႈၶႃႈၼႃႇ။ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်း ဢၼ်တီႈပီႈၼွင်ႉတႆးၶဝ် မႃးပရၵၢတ်ႇၶၢႆတီႈလိၼ်ယူႇ ၸိူင်ႉၼႆၵေႃႈ ပိူၼ်ႈဝႃႈ ဢမ်ႇၶႂ်ႈပၼ်ၵူၼ်းတၢင်ႇလၢဝ်း မႃးၶၢႆတီႈလိၼ်ႁဝ်းၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၵူၺ်းၼႃႇ ဢၼ်တီႈၶဝ်ႁၵ်ႉၼၼ်ႉတႄႉ ၶဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇဝူၼ်ႉတူၺ်းလွင်ႈပိူင်ပဵၼ်တႄႉမၼ်း ႁႂ်ႈႁဵတ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ၶဝ်ႁၵ်ႉဢဝ်ၽိဝ်ၽိူၼ်ၼွၵ်ႈၼွၵ်ႈမၼ်းတူၺ်း ႁႂ်ႈႁဵတ်းၵႂႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ထၢင်ႇဝႃႈ ၵူၼ်းတႆးႁဝ်းၼႆႉ လႄႈတင်းၵူၼ်းထႆးၶဝ် ႁူႉသီႁႃ သိုဝ်ႉတီႈလိၼ်ၶၢႆၵႂႃႇ ဢမ်ႇႁဵတ်းၸွမ်းပၵ်းပိူင်ဝၢၼ်ႈမိူင်းၼႃႇ။ တီႈတႄႉမၼ်းၵေႃႈ ႁဵတ်းၸွမ်းမၢႆမီႈပၵ်းပိူင်ဝၢၼ်ႈမိူင်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ဢၼ်ၵူၼ်းၵႂႃႇၶူဝ်းသၼႃးၶၢႆမၼ်းၵေႃႈ သမ်ႉပဵၼ်တႆးႁဝ်းၵူၺ်းၵေႃႈ တႄႇဝႃႈ ဢၼ်ၵူၼ်းၼၢႆးၼႃႈၵူၼ်းၵၢင် သမ်ႉပဵၼ်ၵူၼ်းထႆးၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ပိူၼ်ႈၵေႃႈၵႂႃႇၸၢင်ႈၶဝ်ၶၢႆ ပေႃးၶၢႆလႆႈ 100,000 ၼႆ ၶဝ်လႆႈ 3,000 ၶႃႈလူး ၵႃႈၶၢႆၶႃႈၼႃႇ။ ၶဝ်ၵေႃႈၶၢႆ ၶဝ်ၵေႃႈလႆႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးပိူၼ်ႈမႃးၸၢင်ႈၶဝ် ၶဝ်ၵေႃႈၵႂႃႇၶၢႆၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်တီႈပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶဝ် ၵႂႃႇသိုဝ်ႉၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ပိူၼ်ႈမႃးလုၵ်ႈလၢင်း ပိူၼ်ႈမႃးၵိူတ်ႇမိူင်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈၵေႃႈမီးဝတ်းမီးဝႂ်မိူင်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈမီးဝတ်းပရႃႉၸႃႉၸူၼ်းဢဝ်ၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးပိူၼ်ႈမီးဝတ်းပရႃႉၸႃႉၸူၼ်း ပိူၼ်ႈၸင်ႇၶၢႆပၼ်ၶႃႈလူးၼႃႇ။ ပေႃးၵူၼ်းမီးပၢတ်ႉသပွတ်ႉၼႆႉ ၶႂ်ႈသိုဝ်ႉပေႃးႁွင်ႈပေႃးႁႆႈၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၸၢင်ႈၶၢႆပၼ် မၼ်းၸၢင်ႈၵႂႃႇဢူၼ်းၸိုဝ်ႈမၼ်းလႆႈၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ယွၼ်ႉၼၼ်ၼႆႉ တၢင်းမိူင်းထႆးၼႆႉ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်းၶဝ်ၵေႃႈ လႆႈဝႃႈႁၵ်ႉၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းဝၢၼ်ႈမိူင်းၶဝ်တႄႉၵေႃႈၶႃႈၼႃႇ။ ၶၼၢတ်ႈတေႃႇၼင်ႇၶဝ်မီးတမ်းၼူတ်ႇ မီးသိုၵ်း ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်း ၵႅတ်ႇၶႄမွၵ်ႈၵၼ်ၼႆႉၼႆႉၵေႃႈ ပိူၼ်ႈတင်းမႃးၶႂၢၵ်ႈဢဝ်တီႈလိၼ်ၼႂ်းမိူင်းၶဝ်လႆႈၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ ပိူၼ်ႈၸိူင်ႉၼင်ႇမိူင်းတႆးႁဝ်းၼႆႉ သိုၵ်းတႆးႁဝ်းၶႃႈ ပေႃးဢမ်ႇၽွမ်ႉႁူမ်ႈပဵၼ်ဢၼ်လဵဝ်ၵၼ်ၼႆၼိုင်ႈ ၶႅၼ်းတေၼႃႇၵႂႃႇတႄႉတႄႉၶႃႈ။ ဢဝ်ၼႆႉၵႂႃႇတၢင်းၼႃႈၶႃႈၼႃႇ။ ဢမ်ႇဝႃႈမူႇလႂ်ၸုမ်းလႂ် ဢမ်ႇဝႃႈဝၢၼ်ႈလႂ်မိူင်းလႂ် ပိူၼ်ႈတေၶႂ်ႈၶႂၢၵ်ႈဢဝ်မိူင်းႁဝ်းတိၵ်းတိၵ်းဢေႃႈ။ မိူင်းတႆးႁဝ်းၼႆႉ မိူဝ်ႈၵွၼ်ႇၼႆႉ မိူင်းတႆးႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းၵႂၢင်ႈၼႃႇၶႃႈလူး။ ၵႂႃႇၽႅဝ်တီႈၼႂ်းမိူင်းၶႄႇ မိူင်းယူႇၼၢၼ်ႇပုၼ်ႉၼႃႇ မိူင်းသိပ်းသွင်ပၼ်းၼႃး မိူင်းၶွၼ် မိူင်းဝၢၼ်ႈ ၵဵင်းႁုင်ႈ ၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ပဵၼ်မိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈမူတ်းမူတ်းဢႃႇ။ မိူဝ်ႈပၢၼ်ၸဝ်ႈသိူဝ်ၶၢၼ်ႇၾႃႉၼႆႉ ၶႄႇၼႆႉ ၶႂၢၵ်ႈဢဝ်တိုၵ်းဢဝ် ၶႂၢၵ်ႈဢဝ်တိုၵ်းဢဝ် ၵမ်းဢိတ်းၵမ်းဢွတ်း ၵမ်းဢိတ်းၵမ်းဢွတ်းၼႆႉ တေႃႇထိုင်ပေႃးမႃး 1945 ပဵၼ်ဝၢႆးသိုၵ်းၵမ်ႇၽႃႇပွၵ်ႈသွင်မႃး ပိူၼ်ႈၵေႃႈတႅပ်းတတ်းမႅင်ႇၵၼ်ဝႃႈ မႃးမိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ၶဵတ်ႇမၼ်းထိုင်ၵႃႈၼႆႈ မိူင်းၶႄႇၼႆႉထိုင်ၵႃႈၼႆႈၼႆ။ မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃး 6-7 ပီၼႆႉ ၶႄႇၶဝ်တင်းမႃးလွမ်ႉဢဝ်ၵႂႃႇၼႆႉ တင်းမူႇၸေႊ ၼမ်ႉၶမ်းၼႆႉ တင်းၶဝ်ႈပႃးၼႂ်းၼင်လိၼ်တႆးႁဝ်းယူႇၼႆႉ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၵူၼ်းမိူင်းၼႆႉ ဢွၼ်ၵၼ်ၵႂႃႇသၢၼ်ၶတ်း ဢဝ်မႄႈပူင်ႁႄႈ ၽႅၼ်ႇလိၼ်ႁႄႈ ၵႂႃႇၼႄႁဝ်းၼႆႉ ႁမ်ႉတူၺ်းဝႃႈ ၶႄႇၼႆႉ ၶဝ်ၸီႉဢဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ဢဝ်ၼူၵ်ႇတိုၵ်းဢဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ၼႆႉ တီႈလိၼ်မိူင်းၶႄႇႁဝ်းၼႆႉၼႃႇ ၸီႉႁဝ်းၵေႃႈ လွမ်ႉႁူဝ်ႉလဵၵ်းလူင်းၵႂႃႇ ႁဵတ်းၼႆဝႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၵႂႃႇလိူဝ်ႇတိူင်ႇတီႈမၢၼ်ႈၵေႃႈ မၢၼ်ႈၵေႃႈဢမ်ႇဢဝ်သႂ်ႇၸႂ်ႁဝ်းၼႆႉ မၢၼ်ႈၵေႃႈဢမ်ႇႁတ်းၶႃႈလႄႈ ဢဵၼ်ႁႅင်းမၼ်းပႄႉၶႄႇၶႃႈၼႃႇ မၢၼ်ႈၼႆႉ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ် မၢၼ်ႈၼႆႉ ဢဵၼ်ႁႅင်းမၼ်းၵေႃႈပႄႉၶႄႇ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ၶႄႇဝႃႈႁိုဝ် မၼ်းၵေႃႈဝႃႈၼၼ် ၵႃႈလႆႈဢဝ်ၶႄႇဝႃႈမူတ်းမူတ်းဢႃႇ ပေႃးမၢၼ်ႈၼႆႉတႄႉၶႃႈၼႃႇ။ မၼ်းၸႂ်ယႂ်ႇၶႄႇ မၼ်းၵူဝ်ဢမ်ႇလႆႈၶၢႆထၢၼ်ႇႁိၼ် ၶၢႆၽဵတ်ႉ ၶၢႆၽွႆး မၼ်းၵူဝ်ဢမ်ႇလႆႈသိုဝ်ႉၶိူင်ႈၵၢင်ႇ ၵွင်ႈၵၢင်ႇလၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈတီႈၶႄႇၼၼ်ႉၼႃႇ မၼ်းၵေႃႈဢႃးၵူဝ်းၶႄႇမဵဝ်းလဵဝ်ဢႃႇ။ မၼ်းၸၢင်ႈၵႂႃႇဢႃးၵူဝ်းၽႂ် မၢၼ်ႈၼႆႉ မၼ်းတေၵႂႃႇၵႃႈဢႃးၵူဝ်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၶဝ် ယူးရူပ်ႉၶဝ်ၵေႃႈ ပိူၼ်ႈပိၵ်ႉပႅတ်ႈပၢႆးမၢၵ်ႈမီးမၼ်း ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ မိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ပိူၼ်ႈၶႂ်ႈႁႂ်ႈမၼ်းႁဵတ်းမိူင်းတီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇ မၼ်းသမ်ႉၶႂ်ႈႁဵတ်းၼႆလႄႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈပိၵ်ႉပႅတ်ႈ ပၢႆးမၢၵ်ႈမီး တင်းၵႃႉတင်းၶၢႆမၼ်း မၼ်းၸၢင်ႈၵႂႃႇၸႂ်ယႂ်ႇၽႂ် ၸႂ်ယႂ်ႇၶႄႇမဵဝ်းလဵဝ်ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၶႄႇဝႃႈလမ်ၵေႃႈပဵၼ်လမ် ၶႄႇဝႃႈလႅင်ၵေႃႈပဵၼ်လႅင် မၢၼ်ႈၼႆႉတႄႉၼႃႇ။ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်။ ပေႃးဝႃႈၶူဝ်းလၢႆးၶူဝ်းၶဵဝ်ႁဝ်းတိုၵ်ႉဝႃႈ ၵဝ်ၸႂ်ႈ ၵဝ်ၸႂ်ႈ ၵဝ်မႅၼ်ႈၼေႃႈ ၵဝ်မၢၼ်ႇၼေႃႈ ႁဵတ်းၼႆတင်းသွင်တပ်ႉ ႁဝ်းဢမ်ႇမေႃပဵၼ်တပ်ႉၸုမ်းဢၼ်လဵဝ်ၵၼ်ၼႆတႄႉ တၢင်းႁွင်ႇပုၼ်ႉၵေႃႈ ပလွင်ၶဝ် ၶၢင်ၶဝ် ၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ် ပိူၼ်ႈၵေႃႈတေထူဝ်းလူင်းမႃးတိၵ်းတိၵ်းဢႃႇ။ တၢင်းၸၢၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ပီႈၼွင်ႉဝႃႉၶဝ်တေၶိပ်ႇဢဝ်တိၵ်းတိၵ်းၶႃႈၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢၼ်ႁဝ်းၵႂႃႇႁွင်ႉပီႈၼွင်ႉဝႃႉၶဝ် ၶၢမ်ႈၶူင်းမိူဝ်းၸွႆႈႁဝ်းတိုၵ်းၶူဝ်းလၢႆးၼၼ်ႉၵေႃႈ ပိူၼ်ႈထွၼ်ဢဝ်ၶႃႈလူး တပ်ႉပိူၼ်ႈၵူၼ်းပိူၼ်ႈ မိူဝ်ႈၵႂႃႇၽႅဝ်တၢင်းလွၵ်ႉၸွၵ်ႇ ဢၢင်ႇတေႃး ၶုၼ်ပွၼ် သၼ်းၼဵၼ်း လၢႆးၶႃႈ မိူင်းၵိုင် မႃးၽႅဝ်တၢင်းတၢင်ႉယၢၼ်းၸိူဝ်းၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်ပိူၼ်ႈပေႃးၵဵပ်းသိုၵ်းဢဝ်ၼႃႇၼႃႇ ပိူၼ်ႈဢဝ်လွၼ်ႉတႆးႁဝ်းၵႂႃႇႁဵတ်းသိုၵ်းဢဝ်ၼႃႇ။ ပေႃးၵႂႃႇႁဵတ်းသိုၵ်းၼႂ်းပိူၼ်ႈယဝ်ႉၼႆ တႃႇတေၵႂႃႇတေႃႇတၢၼ်ႈပိူၼ်ႈ ၵႂႃႇတေႃႇသူႈပိူၼ်ႈၼၼ်ႉတႄႉ မၼ်းမီးဝၼ်းဢဝ်ၶႃႈၼႃႇ။ ပိူၼ်ႈပၼ်တႆးႁဝ်းၼႆႉ ၵႂႃႇပဵၼ်ပူႇလူင်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈပၼ်ပဵၼ်ၵူၼ်းယွႆႈၵူၼ်းဢွၼ်ႇၵူၺ်း။ တႆးႁဝ်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈဢဝ်ၵႂႃႇႁဵတ်းၵူၼ်းပႂ်ႉမေႃႈၶဝ်ႈပိူၼ်ႈၼႆႉ ၵႂႃႇပႂ်ႉယၢမ်းပိူၼ်ႈၼႆႉ ၼႆၵႃႈၼၼ်ႉၵူၺ်း။ ၶႃႈႁဝ်းလႆႈႁူႉၸၵ်းပီႈၼွင်ႉတႆး ဢၼ်တီႈယူႇတၢင်းၼႂ်းမိူင်းဝႃႉပၢင်သၢင်းပုၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ပီႈၼွင်ႉတႆးယူႇၼႂ်းမိူင်းဝႃႉပၢင်သၢင်းဝႃႈ ႁဵတ်းသင်လႄႈ တႆးႁဝ်းဢၼ်ၵႂႃႇႁဵတ်းသိုၵ်းတႆးၼႆႉ ၸွင်ႇၼမ်ၶႃႈႁႃႉ ၼႆထၢမ်ၶဝ်ၼေႃႈ။ ဢူဝ်း ၼမ်ဢႃႉ ၼမ်ဢႃႉ။ ပေႃးသၢမ်ပုၼ်ႈၼႆ တႆးႁဝ်းၼႆႉမီးသွင်ပုၼ်ႈ ဝႃႉၼႆႉမီးပုၼ်ႈၵူၺ်းၼႆ။ ႁဵတ်းသင်လႄႈ တႆးႁဝ်းသမ်ႉဢွၼ်ၵၼ်ၽွမ်ႉၵၼ်ႁဵတ်းလႄႈ သၢၼ်ၶတ်းၶိုၼ်းတေႃႇသူႈဝႃႉလႃႇၼႆ။ ဢူဝ်း မၼ်းပႄႉပိူၼ်ႈၶႃႈလႄႈၼႆ။ တႆးႁဝ်းၼႆႉပဵၼ်ၵူၼ်းယွႆႈၵူၼ်းဢွၼ်ႇမၼ်းၵူၺ်း ပိူၼ်ႈပဵၼ်ပူႇလူင်ၵူၼ်းလူင်လၢႆလၢႆ ပိူၼ်ႈယူႇတၢင်းၼိူဝ်ၸီႉသင်ႇၵူၺ်း။ ၼင်ႇႁိုဝ်ႁဝ်းတေဢမ်ႇၽွမ်ႉၵၼ် ၼင်ႇႁိုဝ်ပေႃးတေဢမ်ႇပဵၼ်မူႇဝၢၼ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ဝၢၼ်ႈဢၼ်ယၢမ်ႈပဵၼ်ဝၢၼ်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈပၼ်ပဵၼ်ဝၢၼ်ႈဢဝ်မိူဝ်ႈလဵဝ် ပိူၼ်ႈၸႂ်ႉႁဝ်းၵႂႃႇၼွၼ်းပႂ်ႉသူၼ် ၼႆဝႃႈၶဝ်ဝႃႈ ပိူၼ်ႈၵႂႃႇၽုၵ်ႇယၢင်ႈၽႃႇရႃႇ ပဵၼ်သူၼ် ပဵၼ်သူၼ် တီႈလိၼ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈပၼ်ပဝ်ႇၶဝ်ဝႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႃႇ။ ၼိုင်ႈၶွပ်ႈၶူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ပႂ်ႉၼိုင်ႈသူၼ် ၼိုင်ႈသူၼ် ဢွၵ်ႇၵႂႃႇႁႂ်ႈၼႆတိၵ်း ႁႂ်ႈၶဝ်လူလႄးသူၼ်ႁေ ပၼ်ငိုၼ်းလိူၼ်ၶဝ်ႁႂ်ႈၼႃႇ ၶဝ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ မႃးဢဝ်ၵႂႃႇၶၢႆ လႆႈငိုၼ်းမႃး ပပ်ႉပုင်ၵွင်တပ်ႉႁႂ်ႈၼႆ တီႈၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ပီႈၼွင်ႉဝႃႉၶဝ် ပိူၼ်ႈလၵ်းလႅမ်ၶႃႈၼႃႇ။ ပိူၼ်ႈႁႂ်ႈၼႃႇ ၵူၼ်းလူင်ၼႆႉ ၵမ်ႈၼမ်ၼမ် တေပဵၼ်ၶႄႇႁေ ပဵၼ်ဝႃႉႁေၵူၺ်းၶႃႈဝႃႈ ၵူၼ်းဢွၼ်ႇၼႆႉ တေပဵၼ်တႆးႁဝ်းၼႆႉ သိုၵ်းတႆးဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႂ်ႈႁၼ် ႁဝ်းၸမ်ႉႁၼ် ဝိူၼ်ႁိုဝ်ဝိူၼ်ႁႃၼႆ ၵမ်ႈၽွင်ႈဝႃႈ သိုၵ်းတႆးၼႆႉ ၵျႃႉၶႅၼ်ႇၼႃႇ ၶူၼ်ႁူဝ်ယၢဝ်းယၢဝ်းႁေ ပႃးၽႃႉပႃးလႅဝ်းႁေ လမ်းၽၼ်းမၢၼ်ႈဢေႃႈၼႆ ၶဝ်ၶႆႈၼႄၵၼ်လႄႈ ၶဝ်ၶႂ်ႈႁၼ်ၼႆၵေႃႈ ပႆႇလႆႈႁၼ် ဝႃႈၼႆ သိုၵ်းတႆးႁဝ်းၼႆႉၼႃႇ။ တၢင်းပၢင်သၢင်းပုၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈဢမ်ႇၶႂ်ႈၶၢမ်ႇလႆႈၶႃႈဝႃႈ ဢၼ်ဢမိင်ႉမၼ်းၵျၢမ်းၼႃႇဝႃႈ ၸီႉၵၢၼ်ႉၶဝ်ၼႆႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ လၵ်ႉပၢႆႈမႃးမိူင်းထႆး ပေႃးပၢႆႈမႃးပူၼ်ႉၵေႃႈလီ ပေႃးဢမ်ႇပၢႆႈပူၼ်ႉ ပေႃးၺွပ်းလႆႈၵေႃႈ တူၵ်းၶွၵ်ႈ 5 ပီၶႃႈဝႃႈ။ ပေႃးတူၵ်းၶွၵ်ႈတူၵ်းထွင်ႇမႃးၵေႃႈ ပိူၼ်ႈသႂ်ႇၸိူၵ်ႈလဵၵ်းပၼ်တီႈၶႃၼႆႉႁေၵေႃႈ ၶႃႈၶိတ်ႉ ၶႃႈၶိတ်ႉႁႂ်ႈၼႆ ၵႂႃႇႁဵတ်းသူၼ်ႁဵတ်းႁႆႈ တင်းဝၼ်းတင်းဝၼ်းၶႃႈဝႃႈ ၵမ်းမႃးၵႂႃႇတေႃႉၶဝ်ႈၶႄႇ ၶိုၼ်ႈလူတ်ႉၶိုၼ်ႈၵႃး ၵမ်းမႃးၵႂႃႇႁဵတ်းၶူဝ်ႁဵတ်းတၢင်းဝႃႈ ႁဵတ်းဢၼ်ၼၼ်ႉဢၼ်ၼႆႉဝႃႈ ႁဵတ်းၼႆ ႁဵတ်းၼၼ်ႉ တင်းဝၼ်းတင်းဝၼ်းဝႃႈ ၼႂ်းၶၢဝ်းတၢင်း 5 ပီၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃး 5 ပီ ပိူၼ်ႈၸင်ႇၵွႆႈပွႆႇၶိုၼ်းႁႂ်ႈၼႆဝႃႈ။ ပၢႆႈဢွၵ်ႇၼွၵ်ႈမိူင်းဢမ်ႇလႆႈၶႃႈဝႃႈၼႃႇ။ ပေႃးပၢႆႈ ပေႃးပိူၼ်ႈၺွပ်းလႆႈၶိုၼ်းၼႆ တုၵ်ႉၶၼႃႇၶႃႈဝႃႈ။ ၵမ်ႈၽွင်ႈၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၸႂ်ႉတေႃႇပေႃးတၢႆၶႃႈဝႃႈၼႃႇ။ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ ပိူၼ်ႈၵေႃႈလႆႈဝႃႈ ၶဝ်ၵုမ်းၵမ်လႆႈၵူၼ်းတႄႉၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ တင်ႈတႄႇလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼႆႉၶႃႈၼႃႇ တင်ႈတႄႇလုၵ်ႈဢွၼ်ႇၼႆႉ ပေႃးဝႃႈမွၵ်ႈ 5, 6, 7 ၶူပ်ႇမႃး ပိူၼ်ႈဢဝ်ၵႂႃႇသွၼ်ဢဝ်ၶႃႈဝႃႈ။ သွၼ်ၽိုၵ်းသိုၵ်း ၵူႈၸိူဝ်ႉၵူႈမဵဝ်း သၢႆႉၵႂႃႇသၢႆႉၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ၵႂႃႇယူႇတီႈႁူင်းႁဵၼ်းၼၼ်ႉၶႃႈ ႁူင်းႁဵၼ်းၵေႃႈ ပဵၼ်ႁူင်းႁဵၼ်းသိုၵ်းၵမ်းလဵဝ်။ ၽုၵ်ႇၽင်ပၼ်ဝႆႉ ၼႂ်းမၢၵ်ႇႁူဝ်ၸႂ်လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၶဝ် ၼင်ႇႁိုဝ်ပေႃးတေႁတ်းတိုၵ်း ႁတ်းတၢႆ ႁတ်းဢဝ်ဢွင်ႇပေႉ ႁတ်းၵျႃႉႁတ်းၶႅၼ်ႇၼႆႉ။ သွၼ်လိၵ်ႈၶႄႇၵႂၢမ်းၶႄႇ လိၵ်ႈဝႃႉၵႂၢမ်းဝႃႉ ႁႂ်ႈၼႆႁေၵေႃႈ သၢႆႉၵႂႃႇသၢႆႉ လွင်ႈယိုဝ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇလၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈ ၸိူဝ်းၼႆႉၵေႃႈ ၶဝ်သွၼ်ပၼ်မႃးၵၼ်တဵမ်လဵၵ်ႉဢႃႇ။ ပေႃးလွင်ႈယိုဝ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇလၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈ ၶိုၼ်ႈတိုၵ်းသိုၵ်းၼႆႉ ၶဝ်ဢမ်ႇၵူဝ်ၼႆ ၶဝ်ဝႃႈၼႃႇ။ ၶဝ်ၼူၵ်ႇ ၶဝ်တိုဝ်ႉ ၶဝ်ႁတ်းတၢႆတႄႉ ၶၢမ်ႇတုၵ်ႉၶတႄႉ ၶဝ်ဝႃႈၼႆၼႃႇ။ ၼႂ်းၼမ်ႉၵတ်ႉတၢင်းၶႅၼ်ႇ ၶွင်ၵူၼ်းၸၢဝ်းဝႃႉၶဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ႁိူၼ်းဢၼ်တေဢမ်ႇႁဵတ်းသိုၵ်းၼႆႉ မီးၶႃႈဝႃႈ ႁဵတ်းသိုၵ်းၵူႈႁိူၼ်းၼႆ ၶဝ်ဝႃႈၼႃႇ ဢမ်ႇဝႃႈမႄႈယိင်းၵူၼ်းၸၢႆးၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးဝၼ်းၼၼ်ႉၼႆႉ ပေႃးတေႃႇသူႈၵၼ်မႃးတႄႉတႄႉၼႆ ၶႂ်ႈၵၢၼ်ႉႁဝ်းတဵင်ႈၵဝ်ႇၶႃႈၼႃႇ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်း ဝႃႈလွၼ်ႉတႆးႁဝ်း လွၼ်ႉထႆးၶႃႈၼေႃႈ ပေႃးဢမ်ႇၵႂႃႇႁဵတ်းသိုၵ်း ဢမ်ႇၵႂႃႇၽိုၵ်းၽွၼ်ႉ ဢမ်ႇသွၼ်ၵၢၼ် ပေႃးၼႆၸိုင် မၼ်းၶီႈၶၢၼ်ႉ မၼ်းလုၵ်ႉလႃႈၼႃႇၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃႈမႄႈၵေႃႈ ႁၢမ်ႈၸွမ်းၸႂ်ႁေ ၼႆ လုၵ်ႉ 7, 8, 9 မွင်းၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈဝၼ်းသဝ်ဢႃးတိတ်ႉမႃး ပေႃးပိတ်းႁူင်းႁဵၼ်းၼႆတႄႉ ၶဝ်လုၵ်ႉလႃႈပႄႇၸႂ်ႈၶႃႈ လွၼ်ႉမိူင်းထႆးၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ မၼ်းယၢမ်ႈယူႇယၢမ်ႈသပၢႆးၼႃႇၶႃႈၼႃႇ။ ဝႃႉၶဝ်ၼႆႉ မီးၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈဝႃႈ လွၼ်ႉၶဝ်ၼႆႉ ၵူႈၵေႃႉၵေႃႈ ယူႇတီႈႁူင်းႁဵၼ်းသိုၵ်းပုၼ်ႉၼႃႇ။ ၵၢင်ၼႂ်မႃးတီး 4 ၵေႃႈ တွႆႇတၢင်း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 ၼႆ ဢွၼ်ၵၼ်လုၵ်ႉသုၵ်ႈၼႃႈလၢင်ႉတႃႁေ ၵႂႃႇသၢႆႉၵႂႃႇသၢႆႉၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ပိူၼ်ႈၽိုၵ်းဝႆႉတဵမ်လဵၵ်ႉၼႆၶႃႈဝႃႈၼႃႇ။ လွင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပိူၼ်ႈတေသိုဝ်ႉဝႆႉ လူတ်ႉမႅၵ်ႉၶူဝ်းၼမ်ၼမ်ၶႃႈဝႃႈ ၼႂ်းၵွင်တပ်ႉပီႈၼွင်ႉဝႃႉၶဝ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ သူမ်မုတ်ႉဝႃႈ ပေႃးသိုၵ်းၸုမ်းလႂ်သမ်ႉဝႃႈ ပေႃးမႃးတိုၵ်းၶဝ်ၼႆ ပိူၼ်ႈတေဢဝ်လူတ်ႉတႅင်ႉမႃး ၵႃးထၢင်မႃးၼႆ ဢဝ်လူတ်ႉမႅၵ်ႉၶူဝ်းၼႆႉ ၵႂႃႇတတ်းတၢင်းၶႃႈဝႃႈ။ ၶုတ်းပဵၼ်လုၵ်းပဵၼ်လုၵ်းပဵၼ်ႁွင်ႈဝႃႈၼႆ ႁႂ်ႈလူတ်ႉၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ယႃႇလူင်းလႆႈၼႆၶႃႈဝႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉ လွၵ်းလၢႆးၽႅၼ်ၵၢၼ်ၶွင် သိုၵ်းပီႈၼွင်ႉဝႃႉၶဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပိူၼ်ႈတေၽႅၼ်သိုၵ်းဝႆႉၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လွၵ်းလၢႆးသွၼ်ၵၢၼ်သိုၵ်း ၽႅၼ်သိုၵ်းၶဝ် တေလႆႈပႂ်ႉတၢင်းလႂ်တၢင်းလႂ်ၼႆ ပိူၼ်ႈၵေႃႈမီးမူတ်းၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈၽုၵ်ႇၽင်ဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းႁႂ်ႈၸႂ်ႁတ်းၸႂ်ႁၢၼ် ၼင်ႇႁိုဝ်ပိူၼ်ႈပေႃးတေၶႂ်ႈ ပိူၼ်ႈၶႂ်ႈလႆႈဝၢၼ်ႈလႆႈမိူင်းၵေႃႈ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းတႄႉ ပိူၼ်ႈလူင်းမိုဝ်းဢဝ်တႄႉ ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ တႆးႁဝ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈ ဢမ်ႇပႆႇလူင်းမိုဝ်းႁဵတ်းတႄႉတႄႉ ပေႃးႁႃၵဵပ်းသိုၵ်းမႃးသမ်ႉပၢႆႈ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဢၼ်သိုၵ်းႁဝ်းၶႃႈႁဵတ်းယူႇ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ သမ်ႉၶဝ်ၵၼ် သမ်ႉပဵၼ်လၢႆမူႇလၢႆၸုမ်းဝႆႉႁႂ်ႈၼႆႁေၵေႃႈ ဢမ်ႇႁူႉဝႃႈတေႁဵတ်းသိုၵ်းၸုမ်းလႂ်လီၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ မၼ်းမီးၽႅၼ်ၵၢၼ်မၼ်း တႄႉၼႆႉတႄႉတေႃႇၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ဝႃႈလႆႈၵေႃႈ ၶဝ်ၵႂႃႇသွၼ်မႃးတီႈမိူင်းၶႄႇ ၶူးၽိုၵ်းၶဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၶႄႇၵမ်းလဵဝ်ၶႃႈၼႃႇ။ ၶဝ်ၵေႃႈၸၢင်ႈၵူၼ်းသိုၵ်းၶႄႇၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ မႃးသွၼ်ပၼ်ၶဝ်ႁေ ၶဝ်ၵေႃႈလႆႈ ပရသူပ်းၵၢၼ်တီႈၼၼ်ႈမႃးၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ ၶဝ်ၵေႃႈၶႅၼ်ႇတႄႉၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ။ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ ပိူၼ်ႈၵေႃႈၶႂ်ႈလႆႈမိူင်းတႆးႁဝ်း ပိူၼ်ႈၵေႃႈတေၶတ်းၸႂ်ၸႅၵ်ႇဢဝ်ထႅၵ်ႇဢဝ်ယႃႈဢဝ်တိၵ်းတိၵ်းၼၼ်ႉၶႃႈ။ ပေႃးၶူဝ်းလၢႆးၶူဝ်းၶဵဝ်ႁဝ်းၶႃႈ ပႆႇၽွမ်ႉၵၼ်ၼႆတႄႉၵေႃႈ တေပႂ်ႉမိူဝ်ႈၼၼ်ႉမိူဝ်ႈၼႆႉယူႇၼႆတႄႉၵေႃႈ ဝၢႆးလိုၼ်းလၢႆးဝၢႆးၼႆႉမႃးတႄႉ မိူင်းတႆးႁဝ်းၼႆႉ ၵူဝ်မၼ်းၵိုတ်းၸိုဝ်ႈမႃးၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ မၼ်းၵေႃႈလူဝ်ႇလႆႈ ပေႃးထုၵ်ႇလီၽွမ်ႉၵၼ်ၵေႃႈ ထုၵ်ႇလီၽွမ်ႉယဝ်ႉ ပေႃးထုၵ်ႇလီဢဝ်ၵေႃႈဢဝ်ယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူႈတီႈၵူႈတၢင်းၼႆႉ ပိူၼ်ႈၵေႃႈၶတ်းၸႂ် ၵႅတ်ႇၶႄႁႄႉၵင်ႈ တီႈလိၼ်ၽွင်းၽႂ်မၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈမႃးတူၺ်းသိုၵ်းယၢင်း KNDF ၶဝ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ႁမ်ႉပၼ်တပ်ႉမၢၼ်ႈပူႇရဵင်းမွင်းၼႆႉ ၵႂႃႇယွၵ်းယွႆးဢဝ်ၶႃႈ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ပိူၼ်ႈဢဝ်ၸွမ်ပိဝ်ယၢင်းပိူၼ်ႈ ၶိုၼ်ႈၵႂႃႇပၵ်းၵမ်းလဵဝ်ၶႃႈၼေႃႈ။ တပ်ႉသိုၵ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉ ၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်မိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ဢၼ်လုၵ်ႉၽိုၼ်ႉမႃး ပီယၢဝ်းၶၢဝ်းႁိုင်လိူဝ်သေပိူၼ်ႈ လၢၼ်ႇၵွင်ႈပဵၼ်ၼတ်ႉလႅၵ်ႈ ဢွၼ်တၢင်းပိူၼ်ႈသုတ်းၼႆႉ ပဵၼ်သိုၵ်းယၢင်း KNU ၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် ပႃႇၵၢတ်ႇမိူင်းလွတ်ႈလႅဝ်းၵွၼ်းၶေႃယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ သိုၵ်းယၢင်း KNU ၼႆႉၶႃႈ ယိုဝ်းမၢၼ်ႈဢွၼ်တၢင်းၼႃႇ ယိုဝ်းတၢင်းပိူၼ်ႈၼႃႇ။ ၸဝ်ႈၾႃႉတႆးႁဝ်းၼႆႉ တိုၵ်ႉၵႂႃႇပဵၼ်ၸႂ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈႁေ လမ်းတီႈသိုၵ်းယၢင်းၶဝ် ပဢူဝ်းၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၺွပ်းပၼ်မၢၼ်ႈယူႇၶႃႈၼႃႇ။ ႁဝ်းၸိူဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇလီပဵၼ်ၼႆဢႃႇ မႂ်းၵူႈပွၵ်ႈၵၼ် ႁိုဝ် ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းမႃး မၢၼ်ႈႁမ်ႉပႆႇၺွပ်းဢဝ်ၸဝ်ႈၾႃႉ တူၵ်းၶွၵ်ႈတူၵ်းထွင်ႇ ႁႂ်ႈပႃးႁႅမ်တၢႆပႅတ်ႈမူတ်းဢႃႇ။ ယၢင်းၶဝ်ၼႆႉ လႆႈဝႃႈၶႅၼ်ႇတႄႉ ၶဝ်ၵေႃႈယိုဝ်းမၢၼ်ႈမႃးပၢၼ်သိုပ်ႇပၢၼ်။ ၵူၺ်းၵႃႈၶဝ်ၵေႃႈၶၢတ်ႇ လွင်ႈၽွမ်ႉႁူမ်ႈၵၼ်။ ယၢင်းၼင်ႇၵၼ်ၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈဢမ်ႇၽွမ်ႉၵၼ် မီးပဵၼ်လၢႆမူႇလၢႆၸုမ်း မိူၼ်တႆးႁဝ်း။ မီး DKBA ဝႃႈ ယၢင်း KNA ဝႃႈ KNU ဝႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ KNDF ဝႃႈၼႆ ၸုမ်းယိုဝ်းႁႂ်ႈၼႆ မိူၼ်တႆးႁဝ်းဢႃႇ။ ယွၼ်ႉၼၼ်ၼႆ တၢင်း တၢင်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉၶဝ် မၼ်းဢွၵ်ႇမၢၼ်ႈမႃး ၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ တၢင်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉၶဝ် မၼ်းဢွၵ်ႇမၢၼ်ႈမႃး။ တႆးႁဝ်းၼႆႉၵေႃႈ သမ်ႉလီဢွၼ်ၵၼ် လုၵ်ႉႁႅဝ်ၵေႃႈ တိုၵ်းၸွႆႈသိုၵ်းယၢင်းၶဝ်ၶႃႈၼႃႇ ႁွမ်တိုၵ်းၼႃႇ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ႁႅင်းလႄႈႁွမ်တိုၵ်းဢႃႇၼႆ မၼ်းဝႆႉၸႂ်ၵၼ် မိူၼ်ၸိူင်ႉၶူဝ်းလၢႆးလႄႈၶူဝ်းၶဵဝ် ႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇဝႆႉၸႂ်ၵၼ်ဢႃႇ။ ပေႃးဝႃႈၶူဝ်းလၢႆးႁဝ်းလုၵ်ႉတိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆ ဢၼ်တေမႃးယိုဝ်းၶူဝ်းလၢႆး မႃးယိုဝ်းၸွႆႈမၢၼ်ႈၼႆ ဝႃႈၶူဝ်းၶဵဝ်ဝႃႈၼႆ ၸိူဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်တိၼ်ပဵၼ်မိုဝ်းမၢၼ်ႈလၢႆလၢႆၶႃႈၼႃႇ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ၶူဝ်းလၢႆးၼႆႉ ဢမ်ႇၸၢင်ႈလုၵ်ႉတိုၵ်းမၢၼ်ႈ။ ၶူဝ်းၶဵဝ်ၼႆႉ ႁႅင်းလႄႈ မၼ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈလုၵ်ႉတိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႃႇ။ ပေႃးမၼ်းလုၵ်ႉတိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆ ႁိုဝ် ဝႃႈၶဝ်ၵေႃႈသမ်ႉတိုၵ်းမၢၼ်ႈၶႃႈၼႃႇ မၼ်းၵေႃႈသမ်ႉလႆႈၵူဝ်ၶူဝ်းလၢႆးၶႃႈ ဢဝ်ၼႃႈတီႈမၼ်းႁဵတ်းၼႆဢႃႇ။ မၼ်းဢမ်ႇၸၢင်ႈတိုၵ်းမၢၼ်ႈ မၼ်းဢမ်ႇၵူဝ်ပလွင်မႃးတီႈမၼ်း ၵူဝ်းၵၢင်ႉမႃးတီႈမၼ်းၼႆ မၼ်းၵေႃႈၵႃႈလႆႈၵွတ်ႇၶႃမၢၼ်ႈဝႆႉႁဵတ်းၼႆ။ ပေႃးႁဝ်းၵုမ်ႇဝႃႈ ၵူဝ် တပ်ႉၵဝ်လူႉ တပ်ႉမႂ်းလူႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈမၼ်းပဵၼ်ၶႃႈၼႃႇ။ မၼ်းလူဝ်ႇႁဵတ်းၸိူင်ႉတပ်ႉသိုၵ်းမွၼ်းၶဝ် ဢၼ် RMA ၶဝ်တိုၵ်ႉႁႃႁူမ်ႈပွင်ၵၼ်မႃးၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ၶဝ်ယႃႉပႅတ်ႈတပ်ႉသိုၵ်းၸိုဝ်ႈဢၼ်ၵဝ်ႇၵဝ်ႇၶဝ်ၼၼ်ႉ သွင်ၸုမ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ ၶမ်ႈၶိုၼ်းမႃးတၢင်ႇၸိုဝ်ႈမႂ်ႇဝႃႈ RMA ရႃႇမဵင်ႇယႃႉၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ တပ်ႉသိုၵ်း SSPP၊ RCSS ၼႆႉ မၼ်းလူဝ်ႇယႃႉပႅတ်ႈယဝ်ႉၶႃႈ။ လူဝ်ႇဝႆႉ SSA ဢၼ်လဵဝ်ၶႃႈ မႃးႁူမ်ႈၵၼ် SSA။ ၵမ်းၼႆႉ ဢမ်ႇၶႂ်ႈဝႃႈ SSA ၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈဝႃႈ တပ်ႉသိုၵ်းၸဝ်ႈသိူဝ်ၶၢၼ်ႇၾႃႉ ၼႆၵေႃႈလႆႈလူး။ ၸဝ်ႈသိူဝ်ၶၢၼ်ႇၾႃႉၼႆႉ မၼ်းၸဝ်ႈၵျႃႉၼႃႇၶႃႈၼႃႇ။ ဢႃႇၼႃႇၸၵ်ႉမၼ်းၸဝ်ႈ ထိုင်မႃးမိူင်းထႆး မိူင်းၶႄႇ မိူင်းဢိၼ်ႇတိယႃႇ မိူင်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ပေႃးၸွတ်ႇဢႃႇ။ ႁဝ်းၵေႃႈဢဝ်ၵုင်ႇဢဝ်မုၼ်ႇ ဢဝ်ၸိုဝ်ႈဢဝ်သဵင်မၼ်းၸဝ်ႈ ၶွတ်ႇၽွတ်ႈတင်ႈပဵၼ်တပ်ႉသိုၵ်းႁဝ်းၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼႃႇ တပ်ႉသိုၵ်းၸဝ်ႈသိူဝ်ၶၢၼ်ႇၾႃႉၼႃႇ မၼ်းလူဝ်ႇဝႃႈၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးႁဵတ်းၼၼ်ၼႆ ပဵၼ်မႃးဢၼ်လဵဝ် ၶူဝ်းလၢႆးၶူဝ်းၶဵဝ်ၼႆႉ လူဝ်ႇႁူမ်ႈပွင်ပဵၼ်ဢၼ်လဵဝ်ၵၼ်ႁေ ယႃႇပေႁႂ်ႈမၼ်းမီးဝႃႈ SSPP ဝႃႈ RCSS ဝႃႈၼႆၶႃႈၼႃႇ မိူဝ်ႈလႂ်ၵေႃႈ မိူဝ်ႈႁဝ်းပဵၼ်တႆးၼင်ႇၵၼ်ၵူၺ်း ပေႃးႁဝ်းၶႃႈဢမ်ႇပဵၼ်ဢၼ်လဵဝ်ၵၼ် ပေႃးၼႆၸိုင် ႁဝ်းၶႃႈၼႆႉတေလႆႈပဵၼ်ယိူဝ်ႇတၢင်းၵၢၼ်သိုၵ်းၵၢၼ်မိူင်းပိူၼ်ႈ ပိူၼ်ႈတေလွၵ်ႇၸႂ်ႉႁဝ်းတိၵ်းတိၵ်းၵူၺ်း။ ပီႈၼွင်ႉဝႃႉၶဝ်ၵေႃႈဝႃႈ ဢိူဝ်ႇ လူဝ်ႇႁႅမ်ပႅတ်ႈၼေႃႈ ၶူဝ်းလၢႆးၼႆႉ သူလူဝ်ႇမၢၵ်ႇၵွင်ႈမၢၵ်ႇမိုဝ်းၸိုၼ်းယၢမ်းၵေႃႈၵႂႃႇလႄႈ လူဝ်ႇၵူၼ်းၵေႃႈႁဝ်းတေၸွႆႈ ပိူၼ်ႈဝႃႈၼႆတီႈၼၼ်ႈၼႃႇ။ ၽႂ်တၢႆၵေႃႈသမ်ႉပဵၼ်တႆးၼႃႇ ၶူဝ်းၶဵဝ်ႁၢင်ႈသိုၵ်းမႃးယိုဝ်း RC ၵေႃႈသမ်ႉပဵၼ်တႆးႁဝ်းတၢႆၵူၺ်း။ RC သိုၼ်းၵႂႃႇယိုဝ်းၶူဝ်းၶဵဝ်တၢႆၵေႃႈသမ်ႉပဵၼ်တႆး ၽႂ်သမ်ႉလႆႈဢမျၢတ်ႈမၼ်းၶႃႈလႃႇၼႆ ဢၼ်ၸႃႉဢၼ်ပိူၼ်ႈၶႂ်ႈလႆႈ ၼင်လိၼ်မိူင်းတႆးႁဝ်းၶႃႈၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈသမ်ႉတေလႆႈဢမျၢတ်ႈမၼ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇၼေႃႈ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်တင်းလၢႆၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၶႂ်ႈလႆႈဝၢၼ်ႈ ၶႂ်ႈလႆႈမိူင်း ၶႂ်ႈဢုပ်ႉပိူင်ႇ ၼင်လိၼ်ၶႃႈၼေႃႈ ပိူၼ်ႈၶႂ်ႈမီးငိုၼ်း ၶႂ်ႈမီးၶမ်းၵၼ် ၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇသိုၵ်းၵမ်ႇပူးၶျႃးၶဝ် လႆႈႁၼ်ဝႃႈၶႄႇမႃးၸွႆႈၶဝ်ၼႆ ၸဵမ်ႁိူဝ်းသိုၵ်းၶႃႈၼေႃႈ ၼႂ်းတိုၵ်းၼႂ်းၼႃႈၼမ်ႉပၢင်ႇလၢႆႇလႄႈသင် ၸဵမ်ၵွင်ႈၵၢင်ႇလၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈ ၵွင်ႈလၢႆလၢႆပျွင်းၸိူဝ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ၶႄႇမႃးၸွႆႈထႅမ်ၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈၸႂ်ယႂ်ႇဢၼ်ၼၼ်ႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၶဵင်ႈၶႅင်ၵၢၼ်သိုၵ်းတေႃႇပီႈၼွင်ႉထႆးၶဝ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇသိုၵ်းပီႈၼွင်ႉဝႃႉၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ပူၼ်ႉပႅၼ်ၶဝ်ႈမႃးၼင်လိၼ်မိူင်းထႆးယဝ်ႉၼႆႉၵေႃႈ ၶဝ်ဝႃႈပဵၼ်တီႈယူႇၶုၼ်သႃႇၵူၺ်း ႁဝ်းဢမ်ႇလႆႈပူၼ်ႉပႅၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈပိူၼ်ႈၵေႃႈမီးၵွင်ႈၵၢင်ႇလၢၵ်ႈၼၢၵ်ႈ ဢဵၼ်ႁႅင်းယႂ်ႇ ပိူၼ်ႈၵေႃႈယုမ်ႇယမ်ၼႂ်းတူဝ်ပိူၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ မွင်းတၢင်းမိူင်းထႆးၶဝ် ပိူၼ်ႈဝႃႈႁင်းၶဝ်ၵူၺ်း ၶဝ်ပေႃးၼႄဢဵၼ်ႁႅင်းဢဝ်ၶႃႈၼႃႇ။ ဢၼ်ႁတ်းၼႄၶဵင်ႇတႃႉၼႄဢဵၼ်ႁႅင်းသိုၵ်းထႆးၼႆႉ မီးသိုၵ်းၸုမ်းလႂ်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်။ မီးသိုၵ်းပီႈၼွင်ႉဝႃႉလႄႈတင်းၵမ်ႇပူးၶျႃးၶႃႈၼႃႇ လိူဝ်ၼၼ်ႉတႄႉ ဢမ်ႇႁတ်းၼႄဢဵၼ်ႁႅင်းတေႃႇသိုၵ်းထႆးၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးမွၵ်ႈသိုၵ်းတႆးႁဝ်းၼႆႉ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇၽွမ်ႉၵၼ်ၼႆ ပိူၼ်ႈတၢပ်ႈပၼ်ႁဝ်းၼႆၵေႃႈ ၵမ်းလဵဝ်ဢေႃႈၶႃႈၼႃႇ။ မၼ်းပဵၼ်ၸိူင်ႉၼၼ်ၶႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် သဵၼ်ႈတၢင်း မီးသဵၼ်ႈတၢင်းလဵဝ်ဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ မီးသဵၼ်ႈတၢင်းဢၼ်ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈၽွမ်ႉၵၼ်ၵူၺ်းၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၽွမ်ႉၵၼ်ၼႆတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇမီးၽႂ်မူႇလႂ်ၸုမ်းလႂ် ႁတ်းတေပေႉၵိၼ်ႁဝ်းၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဝႃႈၸိူင်ႉၼင်ႇ ပီႈၼွင်ႉၶႄႇၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈၶႂ်ႈပီႈၼွင်ႉတႆးႁဝ်းၶႃႈလူႉလႅဝ်ယူႇယဝ်ႉ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈသင်ဢႃႇၼႆ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈတႆးႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းၼမ်ၼႃႇၼႂ်းမိူင်းၶႄႇပုၼ်ႉ။ တႆးၼႆႉၼမ်တႄႉၼမ်ဝႃႈ ပေႃးလိူၼ်ႁႃႈမႃး ပီႈၼွင်ႉတႆးႁဵတ်းပွႆးၼႆႉ ပေႃးတၼ်းဝႃႈမိူင်းတႆးဢႃႇ ၼႂ်းမိူင်းၶႄႇၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈၵူဝ်တႆးႁဝ်းမီးႁႅင်း မိူဝ်ႈလဵဝ် ဢလၢမ်ႇတႆး ၸွမ်ပိဝ်တႆးႁဝ်း ပိူၼ်ႈတေဢမ်ႇပၼ်ပွၵ်ႈဢဝ်ၶႃႈလူး ၼႂ်းမိူင်းၶႄႇၼႆႉ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၵူဝ်တႆးႁဝ်းၼႂ်းမိူင်းတႆးၼႆႉ ၽွမ်ႉႁူမ်ႈၵၼ်တင်းတႆးၼႂ်းမိူင်းၶႄႇ ၶိုၼ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉဢဝ်ၶိုၼ်း ၼင်လိၼ်ၵဝ်ႇၵဝ်ႇႁဝ်း ဢၼ်မီးၼႂ်းမိူင်းၶႄႇၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈတေပၼ်ႁႅင်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် သိုၵ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းၶဝ် တဵၵ်းတဵင်တႆးႁဝ်း ပေႉၵိၼ်တႆးႁဝ်း ၽိုတ်ႉဢဝ်ႁိမ်ဢဝ်တီႈလိၼ်တႆးႁဝ်း ၼင်ႇႁိုဝ်ၵွင်တပ်ႉတႆးႁဝ်း ပေႃးတေလဵၵ်ႉလူင်းဢေႇလူင်း ပိူၼ်ႈၵေႃႈတေၸၵ်း ၸႅၵ်ႇထႅၵ်ႇယႃႉတိၵ်းတိၵ်းၶႃႈၼႃႇ။ ပေႃးတပ်ႉသိုၵ်းတႆးႁဝ်းဝႃႈ ႁဝ်းဢမ်ႇႁတ်းၽွမ်ႉၵၼ် ပေႃးႁဝ်းၽွမ်ႉၵၼ်ၼႆ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းတေယိုဝ်းႁဝ်း ႁဵတ်းၼႆ ဢဝ်ၵႃႇထႃႇႁူဝ်ၼႆႉ ၵႃႇထႃႇပုၵ်ႈၼႆႉ ၵႂၢမ်းၶေႃႈၼႆႉ သႂ်ႇၼႂ်းမွၵ်ႇဢွၵ်းဢေႃႁဝ်းတႄႉၵေႃႈ မီးၵွႆၵပ်းၵွႆၶႃႈၼႃႇ ၵွႆတႄႉၶႃႈၼႆႉ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵူၺ်း ပေႃႈလွင်ႈၶဝ် ပေႃးမႃးမၢင်ႇၶူဝ်းၶဵဝ်ၶႃႈၼႃႇ ပိူၼ်ႈတေတိုၵ်းလူင်းမႃး တိုၵ်းလူင်းမႃးတိၵ်းတိၵ်းၶႃႈၼႃႇ ပိူၼ်ႈတေၶၢမ်ႈဢဝ် ၶၢမ်ႈဢဝ်တႄႉ။ မီးမဵဝ်းလဵဝ်ၵူၺ်းၶႃႈၼေႃႈ လူဝ်ႇလႆႈၽွမ်ႉၵၼ်ၵူၺ်းၶႃႈ ၶူဝ်းၶဵဝ်ၶူဝ်းလၢႆး။ မိူဝ်ႈလဵဝ် ၸဝ်ႈသိုၵ်းၸၢႆးသူႉၵေႃႈ မႃးၽႅဝ်တီႈမိူင်းထႆးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ လူဝ်ႇလႆႈမႃးႁူမ်ႈၵၼ်ဝႆးဝႆးဢဝ်ၶႃႈ ၶူဝ်းလၢႆးၶူဝ်းၶဵဝ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ သင်ၸိူဝ်ႉဝႃႈ သေလၢႆၸိုဝ်ႈ တပ်ႉသိုၵ်းၽႂ် တပ်ႉသိုၵ်းမၼ်းၵေႃႈ မႄးပိၼ်ႇပဵၼ်ၸိုဝ်ႈမႂ်ႇႁႄႉၼၼ်ႉၶႃႈၼႃႇ။ မိူၼ်ၸိူင်ႉၼင်ႇၶႃႈႁဝ်းဝႃႈ တပ်ႉသိုၵ်းၸဝ်ႈသိူဝ်ၶၢၼ်ႇၾႃႉၼႆ လီႁႄႉပိူၼ်ႈဢဝ်ၶႃႈၼႃႇ။ ဢေႃႈၶႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၵႃႈၼႆႉၶႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။